Tenei haʻakakai e hakaʻite mai nō te aha i topatia ai tenei inoa ʻo Māui. E toa ʻono nui ia i to he tau haʻakakai. Nā Louise Peltzer i patu i tenei haʻakakai, patu atatia e Béatrice d'Anjou, ʻoʻomitia tenei hamani e te pū CRDP nō Porinetia Farani. Tanaʻoa te tikatika nui, nā ia i haʻamau te papa ʻani, e ava tapavaʻu nui i no he fenua. Mea ʻā, ua tuhaʻa iā ia te haʻahei i te koi o te ʻoumati. ʻAʻe veʻa te kai a te ʻenata, veʻa tō ʻatou kiʻi nutu te kaitina te kai teʻe, ʻaʻe pao tā ʻatou hana, ua pō. ʻAʻe Māui i koakoa i te ʻoumati, ua maʻakau ia e popoʻi i te ʻoumati me te ʻupena, nō te haʻamau mai i tō ia koi, tēia, ia ʻina koa mai te ava nō te ʻenata, nō te hana i tā ʻatou hana. Ua fiti Māui i to he vao, hua mai nei me te pōhue, aka kokoa i no he paufifi. Ua fiʻi ia te aka kokoa me te kiʻi o te tumu ʻakau. Nō te haʻafeʻo i te ʻupena, ua toʻo ia e tahi ave ʻouoho o tō ia tuehine ʻo Hina. Ua hana Māui mei te ʻā mei te pō, i ʻaʻo aʻe te puaha mahina, nō te haʻapao ponihoʻo i tā ia ʻupena. Ua peipei te ʻupena, ua toʻo ia te kāriri toua, ua puaha tō mua hihi ʻoumati, e ua tata te ava nō te popoʻi i te ʻoumati me te ʻupena. Me tō ia ʻite i te ʻoumati, ua pehi Māui i tā ia ʻupena, kiʻi ia te ʻoumati. E kapu, me tito ma hope, i pīʻokiʻoki ai te ʻoumati. Ua haʻakena te ʻoumati iā ia, ua pīʻokiʻoki, ʻaʻe ihoa. ʻAʻe ia e te heka hakaʻua mei ʻoto o te ʻupena a Māui. Ua haʻatavaʻe te ʻoumati iā Māui e haʻapohoʻe iā ia. E Māui ē, a haʻapohoʻe mai ʻoe iaʻu. E haʻapohoʻe au iā ʻoe me te mea e haʻamoʻu mai ʻoe i tō ʻoe koitina. A haʻapohoʻe mai ʻoe iaʻu e Māui. ʻAʻe au e kokoua hakaʻua, e avai au te ava hei nō ʻotou, nō te haʻapao i tā ʻotou hana, nō te tunu e ʻua kai ma te ʻā, e pō toʻu naʻo i to he tai. Me te mea ʻaʻe ʻoe e haʻapohoʻe iaʻu, e mate au. Ia mate au, e mate me tō ʻoe tau poʻi, a haʻapohoʻe mai iaʻu e Māui. Ua tihe te koekoe kaʻoha o Māui i te ʻoumati, me te haʻapohoʻe atu. ʻAtahi nei ihoa koʻana i te ʻoumati i te viʻi. Ua hana te ʻoumati me he mea i tā ia i peʻau, ma te haʻahei i tō ia koi. I ʻeiʻā nei iho te ʻenata i koʻana ai i te haʻapao i tā ʻatou hana. Ma te kokoua koʻe, haʻatū te tau meʻae, tunu te kai i to he umu. I ʻoto o tenei haʻakakai, ua ʻiʻo Māui e ʻenata ʻono nui, nō te aha? Nō te mea, ua amo ia te kāriri toua i ʻuna o tō ia paufifi? Ua hana ia te ʻupena? Ua pipi ia te ʻoumati? Ua ʻiʻo e hana maha ʻo te pipitina o Māui i te ʻoumati. Ua ʻiʻo ia e toa ʻono nui i haʻapohoʻe i tō ia ati ʻenata. Ua katikati meitaʻi te ʻoumati i to he pipi a Māui, nō te aha? Ē, ʻoia. Mea koa tō Māui katoʻotina nō te popoʻi mai i te ʻoumati, mea ʻā, meʻi ia te ʻouoho o Hina i koʻe ai te ʻupena i uʻa i te ahi. Ua mau te ʻoumati i to he pipi a Māui. Nō te aha ia i haʻapohuʻe ai te ʻoumati ma hope mai? Nō te mea, ua peʻau te ʻoumati ʻaʻe ia e haʻakoi i tō ia tahatina i no he papa ʻani. E avai ia te ava hei nō te ʻenata, nō te tunu e ʻua kai ma te ʻā. Ua ʻite anei ʻoe e tahi pito tau haʻakakai nō te tau toa ʻono nui io tātou nei, akoʻe ʻā, io te tau fenua kē atu? ʻOi ʻono mai nei ʻotou te haʻakakai o Māui, patutia e Louise Peltzer, patu atatia e Béatrice d'Anjou. ʻOʻomitia e te pū CRDP nō Porinetia Farani.